Уськӧтам тӧд вылӧ, мый оланін строитӧм сьӧрті объёммез ыждӧтӧм лоӧ Пермскӧй край сьӧрті губернатор Виктор Басаргинлӧн ӧтікӧн важнӧй приоритеттэз коласісь. Регионлӧн юралісь сувтӧтіс крайлӧн правительство одзын мог паськӧтны строитчӧм сьӧрті объёммез, бурсьӧтны да вильсьӧтны отирлісь оланіннэз. 10 год гӧгӧр ни Свобода, 49 нима куим этажа керкуись отир олӧны канализационнӧй стоккез вылын, а быдӧс лоис сысянь, мый ас кадӧ строителлез нюжӧтісӧ канализациясӧ не сідз, кыдз колӧ. Кудымкарын олісь Людмила Климова мӧдік год ни ветлӧтӧ чиновниккезлӧн кабинеттэзӧт, медбы адззыны лоӧм проблемалісь решеннё. Сылӧн керку сулалӧ злополучнӧй общежитие бӧрын, кӧда гӧгӧр одз тулыссянь арӧдз подвалісь петӧ зын дука ва. Сія вӧтьӧ инькалӧн керкулісь джоджув да карчйӧр. Я обращалась везде. Водоканал, в ЖКХ, в Роспотребсоюз. Никто эту проблему решить не могут. Говорят, что живут в этой общаге очень некультурные люди, засоряют канализацию, и вся канализация не идёт по системе, а застаивается около дома. Ситуациялӧн заложниккезӧн лоисӧ и общежитиеын оліссез. Аслас зонкакӧт Екатерина олӧны керкулӧн медодз этаж вылын квартиранттэзӧн кыкӧт год ни. Эта кадӧ нія мыйсӧ эзӧ адззывлӧ. Ну, 2 года вы живёте, 2 года здесь проблема. Да, да, никто ничего не делает. Вы обращались лично тоже куда-то? Да, обращалась в этот водоканал. Вот у нас звонили, но мы звоним, они приедут, выкачают. Неделю-две тишина, спокой, можно жить. Запах нормальный, всё, заходишь. Через 2-3 недели опять то же самое начинается. Виноватӧйӧн эта историяын отир лыддьӧны «Кудымкарскӧй водоканал» нима предприятие, кӧть нія некытшӧм отношение эта дорӧ оз видзӧ. Канализация вӧлі строитӧм самостройӧн эшӧ «Кудымкаргражданстрой» нима предприятиеӧн. Вот сэк и вӧлі керӧм медодз проектнӧй ошибка. То есть уклон не выдержан, но минимальный, допустим, вот этот вот градус. Она просто не в силах справиться с тем объёмом стоков, которые вытекают из общежития. Уна годдэз сьӧрна сеттез обслуживайтчисӧ важ хозяинӧн. Кӧр предприятие паськаліс, сія кольччис бесхознӧй. Чулалӧм кадӧ быдӧс важмис. Босьтны баланс вылӧ сійӧ ӧнӧдз некин оз тэрмась. Администрация города эту сеть на баланс не берёт, нам её тоже не передали. Мы её, в принципе, не должны обслуживать бесплатно. Мы должны либо оказывать услуги на платной основе, либо вообще не касаться. Кыдзи отир, сідзи водоканалын уджаліссез понда ситуация почти тупиковӧй. Талун водоканал аслас убыток вылӧ весӧтӧ подвал да гижӧ письмоэз администрацияӧ. Всё-таки надо принять решение администрации, принять на баланс, либо как это всё оформить. И надо всё-таки переделывать. Но это всё, конечно, потянет финансовые вложения, но надо закладывать, люди-то ведь не первый год об этом говорят. Решитны проблема талун вермас дзир карлӧн администрация, но нылӧн кыввезсянь эта понда колас не етша кад. Сейчас смета, потом выполнение, потом все вот эти вот процедуры, которые конкурсные процедуры, значит, через Думу надо провести, деньги надо изыскать, а после этого уже строительство и постановка на баланс. Потому что построенное-то мы всё равно примем, и документы все будут. Ну а пока власттез решайтӧны, кыдз лоны, Людмила Климова гижис жалоба прокуратураӧ, кӧда сылӧн дзар сьӧрті вермас чинтны кад отирлӧн маитчӧмлісь. Алексей Никулин, Денис Дульцев, «Вести Кудымкар».